El amamantamiento es la forma natural, normal y específica que una madre puede ofrecer a su hijo tan pronto nace, no solo por su contenido nutricional, sino también por su contribución emocional, ya que el vínculo afectivo que se establece entre la madre y su bebé constituye una experiencia especial, singular e intensa que vincula al padre y a la familia. Mamá, con tu leche contribuyes a formar una persona sana y más resistente a enfermedades. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü achuje'eraakat nümüin wane jintüi, ja'ijaashaatasü ma'i, maa aka wane'ewai sükua tü mürüt pi'rakat talatüin süchuje'erüle süchon. Müshia chi jo'uukai, jaapünee tü nüchirakat nümüin, anashaatasü ma'i shia eküülü anasükai maliapalakat süpüla anainjachin nia, müle'umaatüinjachin nia, müsü aka kanainkai süpüshua'ale tü makuunakat, nütalu'ujee chi niikat süpüla anainjachin nia, talatüinjatüin naa'in chi jintüikai. Ja'ijaasü püchuje'erüin püchon, yaasü pajapü najapulu'u, akulemeraashi nia, asouktüshi pümüin. Otta shia akoo'omüinjasü eere nüshi nü'ütpa'a sünain nüchuje'ennüin, asirajüshi chi jintüikai, müsia wane'ewai sükua süpüla anainjachin wane jintüi, müle'uinjachin nia sünain anain, otta lotüin nukuaippa, otta süpüla anainjachin nia suulia wanülüü süpüshua'ale, antakat nünain lotüle nüchuje'erüin chi motsoyuukai.